Tari. Nyang kupeugah, ayo, na kadeungoe? Pakon lagak-lagak dara barô teungku, geuyue tem lé Tuhan, biarpun teungku jih teutangén teungku, teutangén umi, sayang teungku umi. Nyan lakoe geuh umi. Ui, tikheun lé gob. Pakon galak geuh keu nyan lakoe, pui peukeunong? Tikon. Geutem keudroe geuh lé umi nyan karena pakon? Cinta itu terbina di atas hati yang ikhlas. Binoe muda-muda mantong hana payah kubah dara barô ilée, tinggai eunteuk singoh. Nyoe beureuséh keu na péng uroe teukubah ju honda teu, tapeugah limong thon teuk tacok, limong thon teuk ka iteubiet mérek barô. Ka iteubiet mérek barô. Itanyoe ka lheueh teukubah honda nyan. Sama dengan tanyoe, sama dengan ka roh mucok produk awai, produk limong thon likot. Han tacok ka lheueh teukubah. Igob pi ka ikubah. Jadi meunoe cit bak meukawen. Hana payah yue kubah dara barô. Singoh na keudroe jih nyang na nyan, nyan ju tameukawen. Meunyoe that treb-treb takubah dara barô, singoh awon model dara barô tanyoe, karena nyang seulieu-seulieu jih ka dua goe sapo, ka lhée goe sapo, ka kantô pajak. Ka 3 thon likot ka lewat. Kana aneuk sapo-sapo nyoe meudara barô sot karena janji sehidup semati kita bagaikan Romeo dan Juliet dipeugah. Peugah kita akan membangun sebuah mahligai rumah tangga yang di dalamnya ada cinta penuh warna, penuh hati, penuh kasih, penuh sayang. Ni, kan beuet ju ilée kon. Hana penuh kasih, penuh sayang, penuh cinta, I love you. Hana I love, beuet ju ilée. Hana payah nyang meukawen ilée, hana payah nyang cinta-cinta ilée. Beuet ju ilée, malém na keudroe dara barô singoh. Deungoe? Dara barô teungku cit biasa lagak-lagak jih, dak pi teungku hana-hana tari. Nyang kupeugah, ayo, na kadeungoe? Pakon lagak-lagak dara barô teungku, geuyue tem lé Tuhan, biarpun teungku jih teutangén teungku, teutangén umi, sayang teungku umi. Nyan lakoe geuh umi. Ui, tikheun lé gob. Pakon galak geuh keu nyan lakoe, pui peukeunong? Tikon. Geutem keudroe geuh lé umi nyan karena pakon? Cinta itu terbina di atas hati yang ikhlas. Ya kan? Cinta yang ikhlas tidak akan memandang rupa dan wajah. Yang memandang hanya dari hati ke hati. Nyoe ji. Nah, kan ji, noh hai lé bèk na rencana meukawen, noh. Tameukawen, bagaimana kawen? Singoh teuka troh watèe, thon-thon 3000 singoh. Nyoe baru warèe. 1000 thon teuh nyang kawen singoh. Banyak-banyak kam kawen. Hana payah cita-cita meukawen lé, singoh peurumoh na keudroe. Ureueng inong pih lagèe nyan. Neujak beuet laju ilèe. Dak kana tunangan di gampông neupeugah bak tunangan nyan, "Ho neu cut bang lôn tuan, sang payah lôn jak beuet ilèe. Nak na ileumèe bacut geutanyoe, nak tapeurunoe aneuk singoh di kutika tanyoe meukeuluwarga." Bah inan cut bang geude geupluek-pluek pineung keudroe gampông, hana payah ingat that ilèe. Bah inan cut bang geutarék kayèe-kayèe keudroe geuh i glé. Bèk hana pue saat telepon lé. Bah inan cut bang i lampôh geupeugléh coklat-coklat keudroe geuh. Geumita péng-péng keudroe geuh, geubloe leumo-leumo, geuakoh peue-peue keudroe geuh. Ha. Jadi, ata nyang gohlom trok hana peureulèe untuk taseumiké lé. Nyoe garéh-garéh udép nyang peurlu tateupeue lé geutanyoe. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Perjalanan masih panjang. Rintangan tidak akan terselesaikan kecuali dengan hati mulia. Ureueng udép akan berhadapan ngon ureueng udép. Ureueng meuninggai akan berhadapan ngon malaikat. Di donya nyoe peureulèe ileumèe, di akhirat peureulèe amai. Meunyoe untuk donya, droeneuh payah ileumèe, payah mita ileumèe donya. Meunyoe untuk ta-arungi keu akhirat, payah mita ileumèe akhirat. Di donya nyoe han maju geutanyoe. Di donya nyan han beurhasil geutanyoe. Di kutika nyang tamita nyan hana yakin, ileumèe akhirat nyan hana akan tadapat apabila hana yakin dan hana takzim. Nyang keujeuet, yakin ngon takzim harus beriringan. Yakin ngon takzim harus seiring sejalan. Baru geutanyoe bahagia di kutika tamita ilmu akhirat. Yakin peureulée, takzim juga leubeh peureulée daripada yakin. Itamong lam takzim bah adab. Itamong lam takzim bah geutanyoe untuk tapeumulia ureuëng nyang peureulée tatakzim. Droeneueh, lôn, droe-droe nyang inong-inong mandum akan menjadi manusia yang di hadapan. Tanggong jaweueb nyang geutanyoe tanggong jaweueb singoh leubeh rayeuk daripada nyang taudeb uroe nyoe. Sigohlom geutanyoe jeuet keu mak gob, sigohlom geutanyoe jeuet keu ayah gob, tanyoe tamita beukal ilée untuk tahadapi atra nyan. Kareuna teuka tuha, teuka jeuet keu mak gob, teuka jeuet keu ayah gob, nyoe han mungken lé untuk tamita ileumèe untuk tahadapi atra nyan. Atra nyan bandum akan tapeusiab uroe nyoe. Untuk beukai donya tapeusiab di kutika i donya, untuk beukal akhirat tapeusapat di kutika geutanyoe mantong i donya. Nyoe keuh sinoe meucawa-cawa ureuëng, bak peusapat atra donya ngon atra akhirat. Bak talét untuk donya beuna, untuk akhirat na ladôm. Bak lét nyan tinggai akhirat, roh meulét donya toh. Jadi, bak taban ka meulét donya toh, meurumpok tujuan, hanya tujuan donya sagai. Akhirat tinggai. Kareuna pakon? Dua boh taloe nyang geumat nyan, lheueh taloe rot uneuen, roh mumat sabe taloe rot wie. Keujeuet ladôm ureuëng lam geumudeb roh geumita raseuki sabe-sabe. Padahai tujuan awai untuk beuna u akhirat. Roh geumita raseuki sabe-sabe, roh geumeukat sabe-sabe. Uroe malam meukat. Uroe malam mita raseuki. Sampai kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé teungeut keu inan. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geujak bak ureuëng maté. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geujak peureumeun aneuk geujak jok u pesantren. Kadang-kadang ngon geumita raseuki nyan iteumé hana geusambong silaturahmi bak ureuëng meuninggai, hampa jak. Pakon? Lheueh taloe rot uneuen tinggai taloe rot wie. Tujuan jih geumita donya dan akhirat, tapi lheueh taloe akhirat meurumpok taloe donya. Nyoe keuh bak peutimang bak stabil nyoe cukup hék. Nyang keujeuet ladôm ureuëng geucok aju taloe uneuen, taloe akhirat. Teukutika tacok taloe akhirat tanyoe, tarumpok donya teurumpok karena akan talului donya nyan. Nyang keujeuet ladôm ureuëng teuk geucok taloe akhirat, geumeupayah-payah aju sinoe pesantren, geumeususah-susah aju sinoe pesantren, peue nyang jeuet geulakukan di sinoe teunama mangat até gurée geuh, teunama beureukat ileumèe nyang geulakukan deungon tanpa meumandang latar belakang dan upah nyang didapatkan, hana urusan. Teuka woe gampông bahagia teuh. Nyang geumat taloe akhirat sabe-sabe. Silaturahmi teujaga, bak mak meurumpok woe, ngon ureuëng inong hana gabuek, ngon syara hana gabuek, ngon waréh hana gabuek, péng nyan peureulée tapi sebagai perantara menuju akhirat, nyan ureuëng-ureuëng tipe bahagia nyang jeuet geumat taloe rot uneuen, hana that geumumat bak taloe rot wie. Nyoe keuh dua boh taloe nyoe nyang harôh tamumat lé geutanyoe. Salah-salah bak tamumat, lheueh taloe akhirat, roh mumat taloe donya. Taloe donya di sinan rintangan cukup rayeuk. Rintangan harta paleng rayeuk bak taloe donya. Rintangan keluarga paleng rayeuk bak taloe donya. Harta nyan akan han sampai u akhirat, kadang-kadang ngon bak laloe tamita harta. Kalau ureuëng-ureuëng meukat, meusiuroe-uroe malam. Baik meukat bak keudée, atau meukat bak warong, atau meukat bak swalayan, atau meukat bak kios, atau meukat peue-peue laén nyang teuma meukat. Nyan salah satu tipe geutanyoe nyang mita donya untuk padahai tujuan u akhirat cit. Tapi ngon meukat nyan jeuet keu han meurumpok seumayang jamaah. Ngon meukat nyan jeuet keu tuwoe seumayang. Ngon meukat nyan jeuet keu hase geujak bak majelis taklim meusimalam kareuna ka hék. Jih meunyoe uroe tameukat, meunyoe uroe tameukat teuma sabe. Tameukat kupi, tameukat minyeuk, tameukat peue-peue laén. Malam han ék tajak lé bak majelis taklim meusimalam. Dan na beuet di gampông dah hase tajak lé. Kareuna pakon? Ka leulah tanyoe. Tieb uroe buet tasukat kupi. Tieb uroe buet tasukat minyeuk. Tieb saat buet tasukat saka. Tieb watée buet tasukat teupông. Malam éh tajak lom bak majlis. Éh tajak bak beuet. Hai lé. Nyoe nyang deungon-deungon meusti pura-pura adak tanyoe, nyang deungon-deungon nyoe kan beuteuhek-hek uroe dungkat. Peue buet di uroe teuhek, igrôp-grôp keunoe, igrôp-grôp keudeh keurôi, maén nyoe, maén jéh keurôi. Jadi neukalon dubnoe han ék teugapai akhirat di kutika salah mat taloe. Nyang keujeuet taloe nyang beutôi adalah wie tamat, uneun tamat. Piléh saboh, mat uneun mantong. Meunyoe mat uneun akan talalui, akan hana rintangan rayeuk daripada rintangan nyang taloe rawie gunong. Taloe akhirat akan meurumpok donya, tapi taloe donya han meurumpok akhirat. Nyoe keuh sinoe manusia bak piléh taloe nyoe jeuet keu ragu. Ladôm dak ka jeuet keu teungku tinggai keubah tawoe keudeh gampông teuh amoe meu keudeh mantong ilée. Na keuh keu jeulamé meuseue bak neupike lé raneuk. Tawoe gampông bah tajak bantu-bantu mak-mak lé, sat tajak u blang-blang lé. Asé tabloe leumo-leumo meusaboh na harapan ukeue. Nyan kadang-kadang terbiaskan pikiran yang demikian macam untuk mencapai akhirat, tapike teuh nyang sagai akhirat nyan. Padahai kadang-kadang jeuet keu donya ujong. Teungoh-teungoh taseumeubeuet inoe ka payah tawét. Tajak meurantoi peugah lé gob jak u Malaya. Le péng i Malaya beureugon. Pane na i Malaya nyan le péng lom beureugon, lôn jih le péng jinoe, pane péng Malaya nyan lom. Ureuëng Malaya nyang geuthom jak piléh, nyang geudepan tapéng piléh, sabe-sabe itiek lé peulisi blah deh. Tapi sabe itiek lé peulisi blah deh nyang hana-hana paspor, nyang hana isi ya. Ureuëng itiek seunang dinoe. Dah hana-hana paspor, hana isi, maté KTP, meu ipeureumeun tan lé peulisi blah deh kan. Peulisi nyoe ka geuh akai. Kalau undang-undang droe mandum kan, seperti Honda BL keu han, BL ikôt tan, lampu tan, sapu tan, na idrop lé peulisi. Kalon Honda toko-toko nyoe dua. Até jak Honda gaya gatheuk. Hai nyang na ban sagai. Ôn tubée hana, lampu hana, seutang hana, ngon mat pih beusoe meunan dua krek kon. Ukuran meunyoe meupok dagée ipok lé moto tank. Nyang geupaplueng deungon tek lok geuh. Geupaplueng ong, ong, geudeh ju. Hana meuda debu, meuda debu cerih tu, tapi kepoh han tu. Lampu han, sapu tan, bajée-bajée kuto geusok, geupaplueng Honda geu Rossi paplueng. Nyan duek ureuëng tanyoe. Hana idrop lé peulisi, berarti gak peulisi blah nyoe ngon peulisi blah deh. Na idrop lé peulisi Honda nyan. Keupeue. Nyang na meulabo jaroe-jaroe baik jo. Hai tupai mumat pih. Kon. Ban bibiré ada bubungong. Anjeuet mijo piléh peulisi. Ranté ukuran na ranté wa krek pih haboh. Sila cak na lé pane sila man tutup minyeuk sagai duek. Nyang keucit tek beudôh nyang keujak bèk minyeuk leubo geuh. Tentu kam dah tu. Na ka? Ha, jadi sama dengan bèk neulupo lé, bèk neupike lé buet-buet nyang kira-kira jeuet keu jiôh droe ngon beuet. Nyoe bagi guru-guru. Bèk neuboh pikeran ilée bak kuwoe gampông untuk kuyak mita-mita raseuki ilée, bèk lé. Neubeuet jinoe na cara geubri lé Tuhan. Nyang ureuëng-ureuëng ka malém gurée-gurée geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe bandum, nyang ka geuseumeubeuet, nyang ka na dayah geuh, nyang ka na kendaraan beu sapeue, nyang ka na harta beu sapeue pun ka geuseumiké, geutanyoe seumiké hana. Jadi peue cit tugaih ureuëng nyan, geuseumeubeuet. Nyang keujeuet bandum gurée teupeugah, dak pi neuwoe gampông singoh nyang bèk gadôh neuseumeubeuet biarpun waroe neumiet, biarpun lhèe droe neumiet, ngon nyan udeb beureukat. Nya meunan. Droeneuh nyang ka trok keunoe hana neumuda dum manururi nang beuyakin ban neubeuet.